Eyes! One! Number 1 and 2 sentries and junior NCO. Slow! Up! Number 1 and 2 sentries and junior NCO, form relief. Form relief! In close order. Right! Dress! Ready.